کہ ارے کھلنا برینا۔ او وخت آ اسہ بھلو سوشل ویلفیئر نا سسٹم اس ئسک۔ سوشل ویلفیئر نا سسٹم انت ءِ؟ اسہ نم اسہ مثال ئسے ایتیوک۔ نن تو ڈاکٹر صاحب توسنے دا سوشالوجی نا پروفیسر، ڈاکٹر پروفیسر احمد علی بلوچ صاحب۔ دا سماجیات نا پروفیسر ءِ کہ اسہ انسان اس یا پین ساہدار اس امر کہ ارے تعلق تخک تین پہ تین تو۔ نم ہرورے کہ شیر اس مرے، پین خون خور ءُ جانور اس مرے، ہر کس اس کہ مرے، تو اوفک ارے چنکا ءِ کنپسہ، چنکو کس ہلو دا۔ ساہدار اسے نا چناس وعلیکم السلام۔ پولیس مرے اودے کنپسہ۔ شیف مارکوس ہلوک ءِ۔ یا انسان ٹی اسہ خاصیت اس دا پیدا مسک کہ انسان تینا ضرورت آن ودی گڑا اسک اودے شیئر کریکہ۔ اونا اینو بھی نن تو مثال آک اریر۔ واٹس ایپ رکھے سر۔ کہ اوبو دنیا نا تہٹی کل آن زیادہ چندو ہلیک، کل آن زیادہ کہ ارے چیریٹی پارہ تہ، چندو ہلیکک، خیرات ہلیکک، نن اودے ٹکی نا پن ءِ ایتنہ یا اسہ ارغ اس، دا ہر اسہ سوسائٹی چاہے بقال اس مرے چاہے مسلمان اس مرے، دا اینو اسکا چلیکک۔ تو ہمے وخت آ دا تصور ودی مسہ اسک کہ بھئی نن انت اس کہ تینٹ کنینہ، انت اس بچک ننے آن، اودے نن اسٹور کینہ۔ اسٹور کننگ اینو نا دور ٹی تو آسان ءِ نا، بھاز مشکل اسک۔ گڑا غلہ ءِ خورک انگکہ۔ تو اودے ہرا ڈول اٹ کہ ارے او دانکو جوڑ کریرہ یا دا فروٹ تیار مسکہ اودے چمڑی کریرہ بارفرہ۔ تو دا ہرا سلسلہ اسک براہوئی تا علاقہ ٹی، اونا وجہ داد اسک۔ بھاز بندغ دا سوال کیرہ کہ بھئی سندھ، سندھ او وخت آ اتفاق دادے کہ سندھ ہندوستان پنجاب دا دیر ٹی اسرہ، اوڑے دیر اس دا دریاب تا خاطران تقریباً 12 دریاب ءُ ہرا کل ئنا دیر کہ ارے داڑے سندھ ٹی بسکہ، پنجاب ٹی مچ مسکہ، دانگان بلوچستان ایسا کچھی ٹی، تو لہٰذا داڑے بندغ رہینگ کننگ کتوکہ، بندغ آک مش تا بڑزی تا رہارہ۔ تو دا تصور انسان نا تہٹی ودی مسک کہ نن گڑاتے ایلو تسکا سر کینک، مگر نمے خبر ءِ کہ ہرا مالدار ءُ داڑے بندغ ءُ چارہ کہ گڑاس ہندنو میڷ ءُ ہرا جنگ کیرہ، گڑاس ہندنو خڑ ءُ ہرا جنگ کیرہ، گڑاس ہندنو ہیٹ ءُ مت ءُ ہرا جنگ کیرہ، اسٹ آک بالکل جنگ کپسہ۔ ہندنو گڑاس میہی ءُ ہرا جنگ کیرہ، ہندنو اریر میہی ہرا جنگ کپسہ۔ ہر ساہدار، ہر اسپیشیز ٹی ہندنو اسہ وجہ ئس مریکہ کہ او گڑاس جنگ کیرہ، گڑاس جنگ کپسہ۔ اگر نن دا صورتحال ءِ ہُرنہ تو انسان تیٹی ہم ہندنو گڑا اسرک، ہرا امن پسند اسرک، گڑاس کہ جنگ کریرہ، گڑا دا خل پل شروع مسک۔ گڑا اے پارے کہ ای انت کہ کمافی، بس ای کاوہ سلیوہ ڈنڈا اس ہرفیوہ لٹ اس ہرفیوہ خل اس ہرفیوہ پلیوہ تہ۔ ظاہر ءِ اسہ انسان گڑا تینا دفاع کے، خصوصاً ہمو بندغ آک ہرا آرگنائز اسر، ہرا فصل کریرہ، ہرا پانوال اسرک، اوتے کہ ارے تینکہ دا کروئی تما، گڑا دا دستار نا، دا خیری نا، دا چوٹ آتا، دا گڑاتا ضرورت تما، تاکہ اوفک بابا سائیں بابو۔ بابا سائیں جاگہ دے۔ مونا تولو بابو۔ تو دا ہمو کہ ارے گڑا کلچر ڈیولپمنٹ کہ مش تیٹی چوٹ لازمی اسک۔ تو دا اسہ ایوالو کننگ اینو نا دور ٹی کہ جناب، ہمو جانور ہرادے نن کنینہ، اونا سلان چوٹ جوڑ کننگ مریکک۔ ہندانا سلان کہ ارے نن تینکہ جیکٹ جوڑ کننگ کینہ، ہندانا سلان نن اسپر جوڑ کینہ، ہرا زغم نا کہ ارے انتے تورے۔ تو دانا سلان کہ ارے دول ہم جوڑ مسک تاکہ جانور اسے نرفوئی مرے۔ پدان دا کمیونیکیشن نا حصہ مسک کہ ڈوکو اسے کہ ارے توار اسے، توار اسے کلہو اسے۔ معنی ہر اسہ ڈوکو ہرا خلککہ تہ، ہمو اسہ توار اس ئس، اسہ کلہو اس ئسک۔ دنیا نا تہٹی ہرا کمیونیکیشن ہیت کار نا ہرا اولیکو طریقہ ئسک، او اشارہ غاک ئسرک، اشارہ و توار، ہمو تواک ہرا جانور آک کشارہ یا گڑاسے گڑاسہ یا خل توار ئسک، نن پانہ گڑاس داکان شپرارہ کرے ہنا، داڑے غویارہ جوجک ئسے نا، داڑے ڈڑنگارہ گڑاس تما، تو دا آواز آک اول کہ ارے، داتے مدانہ مدانہ گڑا نشان تیک ہرا چشک پائک تہ براہوئی سمبل انگریزی ٹی پارہ تہ، او گڑا جوڑ مسرہ۔ مگر اوتہ مونی مرے نا نشان ایتیو کہ دا دا گڑا ہرا مرے اودے ہم خبر تمے۔ گڑا عجیب و دا براہوئی تا اسہ سسٹم اس جوڑ مسک کہ دشمن آن بچنگ کے، جانور آتان بچنگ کے، بندغ اس فوت مرے، انت مرے، گڑا اسہ سسٹم اس جوڑ کریرہ کہ نن اسہ طریقہ سے ٹی تینا کلہو ءِ ہموڑے سر کینک۔ مثال اسہ سوچ اس خلینہ کہ ہر اسہ خلق ئنا تینا اسہ کہ ارے اسہ آواز اسے، اسہ ڈھولک ئسے نا اسہ ڈوکو سے۔ ہمو ہراڑسکا کہ دون ئنا توار کائک، دانا ہنداڑسکا کمیونیکیشن ئسک۔ گڑا دا کہ ارے تینتو ایلمی سسٹم جوڑ مسک کہ دا پنچ کہ ارے قبیلہ ءُ، دا تینتو ایلم ءُ۔ ایلمی نا معنی دادے دا ہنداخہ مر مرو کہ اسہ خلق ئنا دا دولے خلو تو ایلو خلق والا بنو، او خلق وا ایلو خلق والا بنو، نیام ٹی تہ گیپ مفرو۔ گڑا شش کہ ارے برادری سسٹم اس، شش ایلم نا۔ ہندا وجہ غان ڈوکو تے اگہ نن حساب کینہ تو بنیادی وڑ ڈوکوک شش ءُ۔ اسٹ ءِ نیوٹرل کا دیک بھی شش مریرہ، اسٹ ءِ چھٹی والا کرک، دیک ہم شش ءُ۔ یا ایہن بھی دن کہ دا پنچ دا شش، دادے گڑا اسٹ کریرہ۔ داسہ دا کمیونیکیشن آن پد ایلو ہرا کمیونیکیشن ئسک کہ دا ڈوکو لگا، اے بنگ تہ اے خلق ءِ، ولدا ایدے پارہ ریٹرن، معنی واپسی والا کہ بھئی نن بنگن نا توارے۔ دا داکا خلق تہ ایکا خلق تہ معنی او بنگ۔ بس ننا دا جاگہ نا لوڑی خبر تما کہ دا خلق بنگ، اے جواب تس اے خلق بنگ، اے جواب تس اے خلق۔ کل بنگر، داسہ سیکنڈ راؤنڈ بسکہ کہ انت کلہو اسے، شادی سے، غمی سے، خطرہ سے، و اونا کوڈ یک ئسک، و او کوڈ ءِ خلکرہ، او کوڈ آک کل خلنگارہ۔ اگہ موت اسے مثلاً نیاڑی سے نا ءِ یا انت سے نا ءِ یا برام اسے تو ہرا دے آٹے، ولدا ہمے دیک ئسرک شش، اسہ دے نیوٹرل ءِ، گڑا تخوئی اف پروگرام، باقی ایلو شش دے تو ہر اسہ کہ جتا جتا کوڈ تننگاسس، گڑا ہندن خبر تماکہ اینو، امر کہ اینو ننے موبائل آ خبر تمکک۔ منہ 10، 15، 20 منٹ نا تہٹی اسہ خلق آن ایلو خلق آن دا کلہو ہناکہ کہ دا میسج خلق نمبر فلانی نا ءِ۔ مثال دا میرواڑی تا میسج ءِ، میرواڑی تا خلق ٹی نرینہ اس فوت کرینے، او کہ ارے میسج آن پد ہموخہ ٹائم ملوئی ئسک کہ کس ئسے کا پیش تمے تینا الاخ ئسے نا زیہا، بیش ئسے نا زیہا، اُچ ئسے نا زیہا یا ہلی سے نا زیہا او سر مرے، گڑا ہموخہ تخارہ دا گڑا مسکہ۔ برام اس مسکہ تہ گڑا اودے دے شاغار ایتو تہ۔ دا برام ئسے، دا دے تہ۔ تو دا وڑ ئٹ کہ ارے دا کمیونیکیشن جوڑ مسک۔ تو نن ہُرنہ کہ اسلام نا ہرا وجود ءِ، ہرا باقاعدہ اسلام نا وجود تاریخ ٹی بریکک، ایہن تو آدم آن اسلام شروع ءِ، دا مولوی صاحب آک توسنو، پر اصل کہ ارے نا، او دین حنیفہ کہ ارے، او حضرت ابراہیم علیہ السلام آن شروع مسک۔ حضرت ابراہیم دعا خواہ، یا اللہ، کنا دا کہ ارے دین ءِ بلند ہم بڑزا ہم کرک، کنا خاہوت ٹی نبی پیدا کرک۔ اوکان پد اخس کہ نبی بسنو تو اوتا ہرا رشتہ داری ءِ او حضرت ابراہیم تون ءِ۔ حضرت ابراہیم نا تومکا ہرا اولاد آک او حضرت اسماعیل علیہ السلام آن اوکان آخری نبی بریکک، ایلو کل کہ نبی کرے حضرت اسحاق آن۔ ولدا حضرت اسحاق نا مار حضرت یعقوب علیہ السلام دا سسٹم ئسک۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نا ہراتم ہرا دروشم ءِ اے وخت نا بندغ لکھارک، اے وخت نا تصویر کشنگ کہ ارے اسلام ٹی تو منع ئسک، مگر بت جوڑ مسکہ۔ براہوئیک تا بارہ اٹ بھاز بندغ آک اینو اسکان دا تاریخ ءِ سمجھپسہ، بھاز آک پارہ بابا کہ براہوئی بھی گڑا بت پرست مسنو۔ براہوئیک بت پرست انتئے کہ الوسک؟ دا اسہ بھلو کوئسچن اسے، عام بندغ تپک تہ۔ انگریز بسک داڑے، ادا ہیت کپو پت، ہیت کپو تیار کپو۔ ٹائم افک پا، دا کل انت روچہ ءُ پا۔ ہیت کپرہ۔ تو ہاں دا۔ اسہ بھلو کہ ارے۔ جی۔ ٹھیک ہے، اور دا سائیں تو ہیت کر۔ لوکیشن نا وٹا ہمو راہی کر ہموڑے سلو کر پائے۔ انداغا راہی کر۔ ہراڑے سر مسرے؟